Kánor musolman ól, Adom alaihissalamoré Rosule Pake salam goilló. Tóile airportot, foóila airportot zaiyóne bafe fuain loiyóne tiyai táke né no táke? Rosuloré istekbal goríballa abbazan Adom foóila airportot zaiyóne tiyai táke. Yar fore dui nombor asmanor maze nam óilde Isa. Ki nam? Isa. Marhaban, en tiya, ki ói? Marhaban, marhaba. Ede foóila asmanor maze feresta ókkole ki gorer? Beggúne tiyar maze Alhamdulillahi Rabbil Alamin forer. Engori cúdu tokbire tahrima bader. Ditiyo nombor asmanor maze cúdu Alhamdu forer, ibar fore sura milar. Titiyo nombor asmanor maze beggún rukut. Sair nombor asmanot beggún rukuttún uore. Sami Allahu liman hamidah hoót asé. Fañs nombor asmanot beggún sojidat, só nombor asmanot beggún dui sojidar mazkáne ar ahéri sojida, sát nombor asmanot beggún dhane bame salam fira. Óto Jibril hodún feresta óibo, huzur goni só na, Jibril aito no fari giyóm, huzur aññí yó gointo saile barbar oddó gozzá giyóne abar bul ói zagói, bari zagói. Allah, Allah, Allah hoó de tor dhikká, tor dhikká manúicor salam añáttu lagedde na, ruku añáttu lagedde na, in goille tore jonnot diyum hoiyede. Ó, buzí faron né? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Mosjide Haramottún ilal Masjidil Aqsa. Mosjide Aqsat loi zar, direct Baitullah Shorifottún gat tuli no fela. Mosjide Aqsat loi giyé de cúdu imam banaibolla. Cúdu? Imam banaibolla. Har imam? Macállah, har imam? Tamam nobi ókkolor imam banaibolla loi giyé de. Dui nombor asmanor maze Isa, tin nombor asmanor maze Yusuf. Ki nam? Sair nombor asmanor maze Idris, fañs nombor asmanor maze Harun, só nombor asmanor maze Musa. Alem ulama, modorasar talebe elem ókkole uggwá cóbdo hoóir, mone rakó. أعياهم إبراهيم. أعياهم، أعياهم إبراهيم. Tóile alif mani Adom, foóila asman, alif, foóila okkor, foóila alif, iba mani Adom, ain mani ditiyo nombor okkor, Isa, dui nombor asman, ya mani Yusuf, tin nombor asman, tin nombor okkor, tin nombor huruf, tin nombor huruf. Yar fore aruggwá alif, iba mani Idris, sair nombor huruf, sair nombor asmanot, yar fore Harun, iba fañs nombor huruf, fañs nombor asmanot, yar fore mim, só nombor huruf, só nombor asmanot, mim mani Musa, أعياهم إبراهيم. Ó, Ibrahim alaihissalam olla dehá óilo, "Ei Ibrahim, iba onor fua." Ítalla hán goríbo. أعياهم إبراهيم. أعياهم إبراهيم. Ó Allah, ó Ibrahim alaihissalatu wassalam, iba onor fua, Ibrahim alaihissalam, Rosuloré hóde iba onor abbazan. Ó poigambor, onolla none dua goijjílam de, salam dilo, baf buli hoilo. Yar fore upore zaiyóne sát asmanor uore óilde Baitul Mamur. Baitul Mamuror dhán dhak óilde jonnot, bam dhak óilde jahannam. Fisódi Jibrilor bari. Uore cúza uore, yiánor nam óilde Sidratul Muntaha. Allah, Jibrile hóde, "Uzur, añí yián hoçé aiccó de hoi faro na?" Hóde, "No zani." "Uzur, yián óilde Baitul Mamur." يدخلون في كل ساعة سبعون ألف ملكا. Fottek cómoye cómoye, gónthaye gónthaye 70,000 feresta dhúker. Ó Jibril, ítara hoóñtte baáre bode? Jibrile hoó de, "Huzur, ekbar zara gólibo, kiyamot forzonto ditiyobar cans no faibo." Siriyal no faibo. Allahu Akbar. Ó Jibril, ítara ki gore de huzur? Huzur, one yián di uggwá zodi fator felo, dairek Baitullar sádor uore foribo. Ó, وهو بالأفق الأعلى. Hó sai. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. وهو بالأفق الأعلى. Ufuke aala hoó de sát asmanor uore asé de yiánore. Subhanallah. Hoó de huzur, yiánor nam Sidratul Muntaha. Sidra mani keñça, Muntaha mani border. Allahu Akbar. Sidra mani keñça, Muntaha mani border. Border or moidde Borma uddwá Bangladecor mazkane ki diye? Keñça diye. Allah uddwá, mahluk uddwá, Khalekor mazkane siyol diye de ibá boroi gasor keñça. Hoó de huzur, boroi gasor moidde boroi hotor. Kiyamotor moidanor moidde Allah pake fottek jannatire ki ki dibo hoi faro né? أعطاه خلق آدم، معرفة شيث، شجاعة نوح، خلة إبراهيم، لسان إسماعيل، رضا إسحاق، هيبة سليمان، قوة موسى، طاعة يونس، حب دانيال، صبر أيوب، بشرى يعقوب، جمال يوسف، لحن داود، هيبة سليمان، قوة موسى، ميلاد عيسى، وعلم الخضر، وأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Adom óite loiyene Muhammadur Rosul forzonto duniyat aibar somot de Allahtun zedin itara loi aiccíl, in beggín Allah dóriyene uggwá jannatire jannatot golaibar age golai dibo. Uggwá manúc 110 át lamba óibo, ikkán moidde 7.5 át. Subhanallah. Tóile átor lukma hotor óibo, uggwá boroi hotor ówa foribo. Subhanallah. Boroi gas ibar boroi hábaibo de, uggwá boroi háite duniyar 500 bosór lagibo. Ibar nam Sidra, ibar nam Sidra. Zaga yiánor nam Muntaha, border. Ó, Jibrilore abar Rosule Pake hoó de engori kusu musu goror. Hoó de huzur, yián Baitul Mahmur to, Baitul Mahmuror uttor dá hodi yián ar baca. One aibar somot de yián di dehá óibo, yián di onore loiyene abar Umme Hanir góror moidde di aiccó. In duniyattun háyat loi félaiye de hone. In arettó hóbor asé né, in brek mari diye de hoilam. Ki mari diye? Brek mari diye. Boigyanik ókkolore hoó de, in tura hottó bábi, in to cúrjo uddwá hoi no fare. In to cóndrottú uddwá zana nai. In to Jibril uddwá hoi no fare. Cúde giyé de yián ene zane de, aiccé de yián ene zane de, mazkane háyat loi félai de in tura kene zane de. Ó, بدو گفت سالار بیت الحرام که ای حامل وحی برتر خرام. بگفتا فراتر مجالم نماند، که ماندم به نیروی که بالم نماند. چو در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی. Ó bái Jibril, onor loi, añár loi aijja forzonto prai 18,000 bosór, 18,000 bar dehá óiye. Jibril, onor loi zibonor moiddé misá hotá no hoó de iba ami Muhammadur Rasulullah. Zibonor moiddé tuáñr monor moiddé hosto no di de iba ami Muhammadur Rasulullah. Zibonor moiddé onor loi, añár loi dustir moiddé hono dóronor gondogol no óibo de, iba ami Muhammadur Rasulullah. Iba ami Muhammadur Rasulullah. Ar ekka zai dekí bangori baiyo, iyan kuli felo. Iyan kengori de? Ar onor loi añár loi to hono dóronor gondogol no óibo. Aijja iyan de añáre eka rakí ene hoçé zaiba? Ya Rasulullah, eka rakí de no, zaito to beci mone hoór, kintu visa to no de, passport to loi felaiye. Allah! O Allah, immigration to no óibo. Allahu Akbar. Huzur, immigration to sil to no foribo. Cúdu onore na passport diyé de, onore na visa golai diyé de. عرش فلک سیر کی، رب سے ملاقات کی۔ نور سے نور مل گئی جب وسط میں پردہ نہ تھی۔ نور علی نور، نور علی نور۔ Tóile Jibril, ehón keén goijjum de? Huzur, beci deri no óibo, سيأتي إليك رفرف آخر. Huzur, Allar fokkottún arekkán rocket ottún bare házar kuti gun beci sole de, aiccó de iyan ottún bare aró kuti gun beci sole de ekkán raf raf aiyér. Jibril, hó, huzur, óite aiccí de na. Subhanallah, óiye na? Allah, Allah, Allah. Huzur, ede uçó goi, sare ede hodi aina no ne, beggín dekiba, ene zaiyene, ede, o Jibril, iyan sabi no diba ne? Huzur, sabi to are no hó kiccu. Allah iyan di felaiyé de sabi tabi sára. Allah hoó de, tore bar bar hotá kiyá hoó fore ya? Muhammador faiyene fohol ói giyós goi de ne. Eto boro mehemanor fuare añçi farot de. Allah! Yar age hoói de no ne, 500 bosór age, iyan Rosulullar lai banaibar 500 bosór age, iyanor sabi amar nobir dán hátor Buzzolor moiddé finger mari di. Allah. محبوب خدا شافع محشر ہے ہمارا، فردوس جسے کہتے ہیں وہ گھر ہے ہمارا۔ اللہ۔ مدفن میں بھی پیش نظر آپ کا جلوہ، ہم سوتے ہیں بیدار مقدر ہے ہمارا۔ اللہ۔ 124000 foigambor beggún tíai giyé goi. Jannator daruane Raihane hoó de, Ridwane hoó de, sabi loiya ói goi. Ó Ibrahim, sabi sára raite ki deikkó? Allahu Akbar. Ó Musa, sabi sára ere keén goró de? Allahu Akbar. Ó bái, sabi háttú, ói Belalottú fusár lowa háttú asé. Duri beggún Belalor híyot giyé, ó Belal, one hoi faribá de, ode sabi to Muhammadur Rosulullar dán átor moiddé buzzolot. Allahu Akbar. Jannator doroza íbattún kúli diya foribó. Ó Allah, فردوس جسے کہتے ہیں وہ گھر ہے ہمارا۔ Allah. Keén hoiyé de, فردوس جسے کہتے ہیں وہ گھر ہے ہمارا۔ Sabi loi aiyó goi, Jibril, beggúne dóri ene hoó de, huzur, onora ekka zaiyéne, cúdu nobi ólore dorozan kúli diba de bóle, beggúne waiting rumot boói táibo, áte inan no gulibó. Hoda to aijja hás céc no óibo hoi. Háttun lokkó lokkó ummot aijjó Fulsar hátor faror moiddé boói táikke. Lokkó lokkó ummot Hauze Kousoror faror moiddé boói roiyé. Itarare zotokón faisala céc gorí no fari, etokón añí no faijjum buli hoó goi. Beggún abar di feçaiyé. Ode osubida nai, nobi óle zat tákke na gorí. Onore beggúne dorhasto gorí raikké, nobi óle meheman hánat zaiyéne boibo de bóle cúdu. Rosule zaiyéne aste gorí doroza kúli diyé, nobi ól beggúnore meheman hánat boói diyé. Jibrile hoó de, huzur, sabi bóle onor átot, huzur, lagai sóna, lagaite deri, kúlte deri nai. Bútore guli ene doroza bandi giyé goi. Eén gorí adda hára, tóre Jibril táko, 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 aibár somot de endilla tuáñre loi zaiyum deri. Hotó zor incállah así. Zeçé Jibril foóñsi no fare, zeçé duniyar honó kiyé zai no fare, eçé Muhammadur Rosulullah zuta loi ene rof rofór bútore goillói. Eçé meçir toiri Muhammadur Rosulore uor mikká tuli diye. Zaite zaite aró 5000 bosór. Allahu Akbar. Aró 5000 bosór. Ó Allah. Indi dhak marer, "Udunu, udunu ya Muhammad, fa inna rabbaka yusalli." Nobi, hásat táko, age barat táko. Huzur, te eka duwa, ke dhor lager. Allah, Allah, Allah. Etolla Allah pake awaz diye de, kintu Abu Bokoror konthó diye né. Allah, eçé kene Abu Bokoror awaz. Allahu Akbar. Ar ó poigambor hásaiyó, zette ekdom Arcó Azimor dorozat foóñsse goi, dorozat foóñsite deri nai, ebar hoó de, "Qif ya Rosulallah." Ó Muhammad, ekkán atiyó, fa innallaha yubaddilul jalaliyata jamaliyata minal jalaliyati. Añí Allar dudhoilla nur asé, uggúa nure jalali, ar uggúa nure jamali. Añí nure jalalire ehón onore cakkatkar dibolla, onor loi ekkena gori boiçók goribolla, añáttu dudhoilla nur asé, uggúa gorom nur, ar uggúa micthi nur, uggúa añí zaher goijjí de sador maiddome, ar uggúa zaher goijjí de cúijjor maiddome. Etolla cúijjor ze uggúa nur asé, ibare añí ekka bodolai ene sador nur dhoilla gori felaidde, onore ekka lomba thaim búa gorai fariba. Allah. Hásaiye doroza kúlo, Allahu Akbar. Yián hoiyé de Allah ya, "Wa huwa bil ufuqil a'la." Naki ala? Bil ufuqil a'la. Summa dana fatadalla. Eén babe uor mikká foóñssoi de. Allah hoó de, "Ó nobi, aró hásaiyo." Abar dhak maijjé, aró hásaiyo. Abar dhak maijjé, aró hásaiyo. Allah pakor kudurotor añçul loi Rosul pakor añçul mubarakor loi mili giyói. Abar Allar añçu asé buli no hoi, kudurot hoi. Hó, Allar ki hoi? Kudurot. Allar to nauzubillah añçu tañçu nai. Hó, kudurot hoi de, buza za fán, boro gori Allahu Akbar. Ó poigambor hásaiyo, tin bar hásé dhaikké de re, tino baror maijjé 30,000 gori 90,000 gun hásé giyé goi. Boigyanik ókkole hoó de ínto ruur meeraj óiye de, nauzubillah. Kiyór meeraj? Allah hoó de bi abdihi, abd hoó de zere jisim o táke, ruh o táke. Subhanallah. Cúdu ruh tákile bi ruhihi hoitam añí. Ar turattu nari ruh duga mara fore añí age hoi de no ne subhan buli. Añí ki hoiyí? Tura no farodde hín beggín añí. Tura faijjor de yián to nobire zominot búa gorai gori felaiyí. Nobire zominot búa gorai, dui tukura gorai di. Allahu Akbar. Tura ziyan faijjos buli dabi goror, duniyar ek bol soror. Yián to nobire zominot búa gorai ene sondoror maijjé angulor pawar foóñsai di. Iba abar Ibrahimore sát asmanot anni no dekón né. Iba Ibrahimor do ruhani bap no né, sordar nobi no né. Ibare Arcó Azimot ana no foribo né. عرش فلک سیر کی، رب سے ملاقات کی، نور سے نور مل گئی جب، وسط میں پردہ نہ تھی، نور علیٰ نور۔ Boro gori hoó, nurun ala nur, nurun ala nur. E Muhammadur Rosulullah, yián to añí ekkán giftar muzahara goijjí de, edún sahabaye keram ókkole keéngori añár nobire eén berai dóri fare, Jibrile keéne musafa gorat tai fare, Jibrile keéne muanaka gorat tai fare. Iínolla attún ar sóijjo no hoó de, amar mahbub no né, etolla onore anni de ere, Jibrilore 500 bosór nise rakí di. Allahu Akbar. Añí edde one tákkum de, subhanallah. Subhanallah. Ebar hoóde hádiya ki ainno do. Subhanallah. Bondú bondúr bari meddé hoóde hádiya ki ainno. Allah Rosule hoóde tin fattí ola uggwá háinsa loi aiccí dé. Allah. Boro gorí Allahu Akbar báinna diya. Ho fattí ola háinsa. Háinsa hoóde keré hoóde? Tifin, tifin. Ki? Háinsa, ho fattí ola. Rosule Allah hoóde kúlo sai. Huzure hoóde التحيات والصلوات الطيبات. التحيات لله. Allah siyol diyé dé ibá lillahir siyol. Allah. Cec gori tohón ki? Goçé goçé ki goró? Ki hoó? Ó, tar fala, tar fala, tar ki ri hoó? Ó, i hoitám na? Ó, Bormar gasór keñsa fatar ikká ekkán moza bul. Mane tar falar moza sári roikké, gasór fatar moza ikká dito hoó. I hoi deno na, tiya garai deno na. Ó. Tiya garai deno na. Ó. Beggúnor nam leká óibo na tuáñr. Sá saiya, tiya garailam, jihador boyan goillam, hotá hoilam. Ar ek mozut ar mozut zai fare niki na? Te etla mazé de jihador boyan, bore buzi no fare, bon gori dilam na, na. لا إله إلا الله. Aró boro. Yá, eddur 36,000 toiri goijjé mujahed. Subhanallah. Ere bútore YouTube ot goli só. Ek dhake ekkebare 50,000 tiya gorí nam leháiye. Subhanallah. Añára zeddur goijjí, ó musolman ol, kintu to añárare bútoror gune yá bairor gunore sói no farer, bairor gunore bútoror gune sói no farer. Boro gorí hoó na, nauzubillah. Iín lagai de de coitane, hone? Coitane. Boro gorí hoó na, nauzubillah. Iba hon? Yá, hor zar dito. Mobail rak. Mobail hone ger de. Asé, ato mestón na, dókan na, fara fara mobail de. Há? Accá, la ilaha illallah. Zur hoilo na. La ilaha illallah. Ó Jibril, ó Muhammadur Rasulullah, ainno din kulo. Huzure hoóde ek nomborot attahiyyat, dui nomborot was salawat, tin nomborot wat tayyibat. Bóiyo, hodde dhan de, céc gorí dim aññí bos. Hamma fodde. Folo mikká. La ilaha illallah. Barbar hoitó na, dókon na, ó Arkanor noujuwan ól. Illa ar ekzonor Mogor, ar ekzonor Yuhudi Kiristanor hanain hahai hododin takibi, nizor ator hamai loiyene Allar Kuranor zandare bulondo goribolla toiyar asó de tará tulo. Nare tokbir hoinna asé ni aiya? Iba jihador waz goitte hoó de, iba tare manúc ani thíya gorí, mozbut gorí raha foribo, há? Iba speaker ibare diya foribo, iba gola bái félaiye, hanor maze giya bader. Te jihador tamanna uggwá nai ne, uggwá maiyafua Muskane Allahu Akbar hoiye de, 600 kuthi kafer Yuhudi Kiristanor koliza bái di félaiye de re. Hindustanot uggwá maiyafuar Allahu Akbar. Tui ere Allahu Akbar hoiba, ibar Allah Amerikar loi zaiyene agunor batas banai dibo. তোমার তরে যুদ্ধ করে প্রাণ দিয়াছি শুধু মোরা, এই দুনিয়ায় জলে স্থলে আমরা ছিলাম যোদ্ধা সেরা। কার অসিতে দুনিয়া পুরে নামলো এমন শান্তিধারা। নারায়ে তাকবীর কাদের উঠল জেগে দুনিয়া সারা। Ei Arkanor noujuwan ól, Alláre ar duka no diyo, jihadot zaiba buli hoiyéne, ene dhak diye hodune toiri goille, itar birudde aró 1000 manúc zoma no óibo, beggune hono uggwá dol dóriyéne, ek ói zagói foribo, ar ere eto roilla dol táki no faribo. Incáallah, añára mehénot diba Moulana Mamunul Hok sáb huzur loiyéne, añára ziba mehénot gorí aiccí, ere ar hono dol táito no diyum, ek óiyéne, añárattún muçe maçe, Bangladecót ere bútottún 2 lokko mujahid óile, Arkanor fura zominore Allar Kuran diyéne abad gorí di félaiyo. سبيلنا، سبيلنا، الجهاد، الجهاد. Ei kolizar bútore tamanna rakíba, Allah pake Filistinor moto onore azad gorí dibo, incáallah. Faribane, o noujuwan ól, faribane? Jihador moidanot zai faribane? Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Incáallah, zeéñtte Kurbanor din 2017, o musolman, ze din óite tuáñra aiyór, añí Ubaidullah, Allar kosom, beggúnor agodi zip loiyéne, foila tinnan zip loi, hána loiyéne, foila din Kutufalong Allaye, ami Ubaidullare zerimma anaiyé, jihador dhak zeéñtte, hokkani añárar alem ulamar fokkottún, mujahidinor fokkottún aái zaiboi, beggúnor agodi incáallah, ami Ubaidullah bair óiyum, ar bohóre jihadot zabi de hono rat tuli. Allah kobul goríle amin hoó, Allah kobul goríle amin. Allah onorare borkot dan gorouk, amin hoó. Madrasa bondo ói gilói, uggwá mujahid kiyamot foijjonto toiyar no óibo. Afganistanot zedún mujahid toiri óiye, beggún Afganor madrasattún toiri óiye de. امریکہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، امریکہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، علمائے دیوبند کے محنت کا ہے فیضان۔ گر ملک میں علمائے دیوبند نہ ہوتے، گر ملک میں علمائے دیوبند نہ ہوتے، موجود مجاہد و مدارس بھی نہ رہتے۔ محمود حسن اور حسین احمد جرار، محمود حسن اور حسین احمد جرار، شبیر بڑا ہمت میدان کے سالار۔ شاد و باش اے شاد و زی او سرزمین دیوبند، ہند میں تو نے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بلند۔ E musolman ól, añára faijjum de, zibaye nizor zibonor somosto thiañ beggún hamainna thiañ, hono bilding no badi, hono zaga no kini, 4.5 háni zaga kini ene, 2.5 kuti thiañ Allare di félai fare, iba nizor jan o fua beggín di félai faribo. Mulla óle nizor fua o di féla, jan o di féla, mal o di féla, ar tuáñra 1 kuti thiañttún 10,000 thiañ diyo di fare, 4 din dua gorat diya fore. 1 kutittún 10,000 diya di fare, hodin dua gorat ta fore. Molla ye fuabar dulluttún ekka ári félile mattor ene madrasat félai de. Hotonor moidde Shapla sottor zargoi, hotonot Baitul Mukarramot zagoi forer, hotonot Modi birodhi andolonot zagoi forer, hotonot 2004-or moidde fotuwa birodhi andolonot zagoi forer, hotonot 2012-r moidde Sen Basil birodhi andolonot zagoi forer, hotonot 2013-r moidde Allama Ahmod Shofir dhake Shapla sottor zagoi forer. Hotonot madrasar fuaibar matar uore gorom faní forer, hotonor moidde guli forer, hotónor sina lagai diya forer. Hotónor moidde 2024, 5 Agostot Dhakar aspase Fothiya, Hatazari, Madrasa Mehkal, Nanupur, beggúnor 50 lokko satrottún bukore taza roktore meli diya forer. Ek cót koumi madrasar satro ye, 15.5 lokko koumi madrasar satro Foizul Korim sáb uzuror netritte sorboprotom armir zodi karfiu no bákito, Bangladecor hono kolej varsitir satror pokke fesis sorkarke falaite baddo gora sombob óito na. Ar agor zide. Yar are to, ya tuáñra ere bútore hodún ya bari ya de. Gozi soillo raki. Ere bútore aile uzur, añára muhajir buli hoine. Oinno mikkattún 30,000 loile ettú tiya dede 15,000. Kintu ere abar mana gori dede to tiya foisa no tuillo. Un manúc tiya un ayer 20 tiya, 50 tiya, 100 tiya dibo dun. Tuáre dibo na? Un to ar muhabbot aicce de. Allahu Akbar. Un to ar muhabbot aicce de. Masha Allah. Tiya un tuár madrasat dibo na? Masha Allah. Añí 20 tiya, 50 tiya tulitte, e áte 25 lak, e áte 25 lak tiya beggún dolar fore kurta siri ene arar marar tola maidiyo dun tuára lo na. Allah. 20 tiya tulir na tuára to hobillo dibe tiya no tullo. Tiya al, oi lak lak koti koti tiya ani ene madrasa bader buli hoi hoi. Haibela dunor hono hotá nai. Añí loi zai ene Rohingya fuain farar ustad rakki 11 zon Rohingyattún. Ar onna tuára hotá i hoile te. Ar zibonot deli fottin tiya za hamai beggún madrasat diba honi bara. Ar ki gorban dina Allah, ekkan ituwa guzzi na. 2.5 koti tiya di zaga kinne aro 4 hani. Beggún madrasat nam leki diba lagi Allah re. Subhanallah. Deli za tiya bar ta Allah re diba la forer. Añí e bosór ei foijjonto tiya hamai diya 29 lokko, kintu añár hásé 29 tiya nai. Allah. Subhanallah. Fottin biyana ancto no zone giye, uzur Kaisor duanot 3.5 lak tiya far, mudir duanor maze 2,90,000 tiya far, uzur faib filtaror duanor maze 1,70,000 tiya far, uzur ustad ólor beton baki 13 lokko bole. Karentor bil aicce foti mase mase 25,000, 28,000. Te manúc un are musafa gori 20 tiya de dun, tuáñr to sojjo no óilo. Une ki tuáñr madrasat dun dibo de na tiya, une ki zabatta dibo na, ar muhabbot de de. Allahu Akbar. Bála hali illa hoiye, itar doriye na, dibo mobail ki itar doriye kore, itar diyole dibo lagi. Ho koti tiya de di hisab asé na? Tuáñra to 20 tiya de dun, beggún loi zar, kemon lage de tiya? La ilaha illallah. Aró boro gori ho. La ilaha illallah. Aró zore. La ilaha illallah. Moloi ye in goit gin boro to hodún moloi asé. Zone fannar hasa usa no fore. Oi mobail, tivi, One Days Club sibi táke, oi hoto moloi nam diye de, zoutok lo de, 1 koti diya bole. Iyán hoile arekka dot homai dile, tohón Allah cánti. Ar bare goille tin nang gori fari. Subhanallah. Ede oile ene aijja hoiye, tuáñra ecár forette diya foribo ze, en hori ar 2 gonta rani bogar raibo. Manúc zargói diye, tuáñra no dekíle zargói diye. Muhabbot. Ei muhabbot, añí tin nang waz gori fari. Tin 15, 45, tin nang goille céc óile kompokke 30. Aidde bosór iyán mahfil ówa foribo na no foribo? Incállah. Allah kobul gorouk, amin ho. Cúndor gori beggúnore mahfil goriba, goru zore bát diba. Madrasar modde mahfil iyánor komiti zara asé, itará fokkottú goru diba. Incállah. 10 wá bagor bacca tiyo, huzur, Allah añárar hayat dile, aidde bosór mahfil iyán Allah, añára ekzone 10,000 gori, 1 lak tiya añára 10 zone dim, incállah. Aidde bosór diba de. Allahumma salli ala Muhammad. Sai, át tulo. Át tulo diba tiya. Ki kela tulo dune? 10,000, ekzone 10,000, 10,000, 10 wá tiya diye hoi de na. Ki nam? Há? Muhammad Yunus 10,000 tiya dibo. Mazi, ibar nam ki nam? Komoruddine 10,000 tiya dibo. Ibar nam ki nam? Há? Muhammod Cofik, Allah aiddo bosór 10,000 tiya dibo, Allah kobul gorók, amin. Há. Ibar nam ki nam? Abdus Salam. Aiddo bosóror bútore zodi ó kule zai faro dóile, é kule zaiyóre ede goríba mahfil, añára zai gorí de, inshallah. Alhamdulillah. Allah kobul gorók, amin. Há. Ar uggwá ibar nam ki nam? Muhammod Hasan. Iye hozon, iye sozon. 80,000 tiya óiye, ar sair zon át tulo. Ki nam? Alamgir 10,000. Ibar nam ki nam? Muhammod Zubair 10,000. Iye hozon, iye 80,000. Allah kobul gorók, amin. Há. Iba tiyo na, añí siní na re. Alamgiri hoi de na na? Há? Muhammod Alome 10,000, Allah kobul gorók, amin. Há. Ibar nam ki nam? Muhammod Anuar 10,000, Allah kobul gorók, amin. Há. Allah jane male borkot do. Ya Allah, izzot sommane zuhura banai diyo. Amin ya rabbal alamin. Tóile hotá lamba ói giyé beci. Añára dua goríba, maf gorí diba. Durud Corif foro, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ere Allar rohmote, Allar rohmote, ere 1 lak, 1.5 lak manúc óibo, zibáye añí gunágaroré Allar bonda mone gorí ene faní fora loiye, tel fora loiye. Alhamdulillah, boro boro kensar, alsar, boro boro, boro boro rug óiye de, hala jontis, daibetis, bacca no de 10 bosór, eilla házar házar manúc asé. Alhamdulillah, Allar Kurane itarare bála gorí diye. Inar kiccú no, Allar Kuran. Alhamdulillah. Tóile añára añí Jocim Boddar góror modde táikkum, añára zarattún faní fora lage, zarattún tel fora lage, zarattún eto boro boro musibot óiye, cómosya óiye, bacca fonda no forer, góror modde asore faiye, inalla inshallah faní fora, tel fora loi fariban, Allah kobul gorók, amin. Há. Ar zaibar sóte añálla beggúne musafa goríba. Ere manúc 313 zon óibo na? 313 zon nái? Há? 313 zon añálla musafa goríba. Yar fore gun fore. Fottek zone musafa gorí, ek zone 100, 150 tiya añárar madrasar modde diba, inshallah. No fariba de tar át tulo. Ekzon fariban, inshallah? Át tuli hoó sai. No fariba diba, 10 tiya óile diba. Añálla musafa goríba, dhan dhákettún gorí zaiba, bam dháke zaiba goi. Honókiyar honókiyar thel thalan no mariba. Át iyanor modde boro muhaddis sáb Molla Abdul Aziz sáb rahmatullah alaih te dóri, Ahmad Shafi sáb huzur te dóri, Hozrot Gazi sáb huzur, Hozrot Kodim sáb huzur, Hozrot Maulana Nurul Islam Jadid sáb huzur te dóri, Mufti Amini sáb, Fir sáb morhum Mufti Fozlul Hok, Fozlul Korim sáb, Hozrot Maulana Sheikhul Hadis sáb huzur, boro boro murobbi ól, en hono boro Habibullah Misbah sáb, Hozrot Sultan Nanupuri, Zomiruddin Nanupuri, Atházarir boro boro alem ól, Fotiyar boro boro Bukhari sáb huzur ottu 10 bosór hédmot Allah añára te goráiye, alhamdulillah. Musafa goríba, Allah e átor modde kiyó no tákile murobbi ólor borkot asé. Allah, añárare dua goríyo. Allah añárar janore malore kobul gorók, amin. Há. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من القول والفعل والعمل والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. Ya Allah, añárar zindigir tamam gunáre maf gorí do. Ya Allah, zedún musolman ól házir óiye, Allah, beggúne boro acá gorí át tulle. Allah, e muhurte zara Baitullah Shorifor gelaf dóri ene házir, itarar gunáre maf gorí do. Ya Allah, zara Sofa Morwa duñrer, itarar gunáre maf gorí do. Allah, zara Rosule Pakor Roza Akdosor modde goler, ó Allah, ekzon ottu jan nai de loi giyé goi. Allah, itarar gunáre maf gorí do, Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ó Huda, elakar juwan ókkole, mazi ókkole miliyene Allah, eto boro ekkán mahfilor bebosta goijjé. Ar bodda a Holilor tura, Allah, ar bái Josim sábor a andare, ibar zere negeran, ya Allah, Maulana Shafayat sáb Mohtum sáb huzur zere negeran, Allah, ar hótib sáb zere negeran, ar zedún murubbi ókkole, ay Allah, e mahfilor bebosta goijjé, Allah, beggúnor, Allah, janore, malore tolla buli kobul gorí lo Allah. Ya Allah, bout kiyar Allah ma nai, bout kiyar baf nai. Allah, bout kiyar dada nai, bout kiyar dadi nai. Allah, aijja Januarir 25 tarik, Allah, goto bosór ei somoyor modde abbazan asíl. Allah, raitor 12tar far ói giyói, abbazane mobail goittó, boiya honé. Allah, engori añáre sókot dúla maliyene mariyene loi zabi giyói de, hoito no fari. Allah, abbazan kobor basinda óiye, Allah, koboror tui jonnotor ala makam banai de Allah. E Malik, Allah, e Arkanor musolmanore, tar bazar sali, tar bazar berhambe dar hoto din rakibi? Allah, yián ekkán zindegi ne? Allah, yián ekkán zindegi óil ne? Allah, doya gorí, meherbani gorí, ay Allah, Arkanor zominor uore Mogore hoto din fecab faihána gorat dibi? Allah, ere gora házir muhaddes sáb huzur, Maulana Abdus Suban sáb huzur, Allah, Mognamar muhaddes Maulana Soidul Amin sáb huzur, Allah, Tombazaror boro fir sáb Maulana Foizul Islam sáb huzur, ay Allah, Mingizir fir sáb Maulana Muzaffar sáb huzur, ya Allah, Allah, Foirifara madrasar, Ahmadiya madrasar Foiz sáb huzur, ay Allah, Miyajanpur madrasar Maulana Sultan sáb huzur, ay Allah, Allah, Nabpura madrasar boro muhaddes sáb, ay Allah, Maulana Mahmudul Hasan sáb, ya Allah, ay Allah, zedún boro boro buzurgane din, Allah, Arkanor zomine meçiye gili félaiye. Ó Allah, Allah, itarar muk berai berai Mogor baiccare ar hoto din fecab gorabi? Allah. He Allah, Arkanor zominore añáre sók diyene azad goijjó, diyan dahái de sona. Ó Malik, añáre sók diyene dekibar bebosta gorí de sona Allah. Ó Allah, Allah re, Allah, añáre fua bou anile, Allah, ma bafe neçi táke de, añáre fua bou, fua bou, fua hotá hodin fúne. Ó Allah, keén zindegi gorat diyé de tui, aijja 8 bosór foijjonto bóle, tarare dec hoóñtte dibi de? Ya Allah, toratori decor bebosta gorí de. Allah, Islamore bukot loiyene, fottek Allah, gase gase Islamor zandare bulond goríbar toufik de. Ya Allah, ó Huda, Allah, Lebanonore, Allah, Filistinore, Siriyare, Allah, tui zerimma ehón azad gorí diyos. Afganore zeilla Kuranor hókumot banai diyos, Allah, Arkanore añáre sók deha Kuranor hókumot banai de sona Allah. Ó Allah, Allah, tui zedún musolman ólar fore, Allah, tuille dane bame boro boro buzurgane din ól, boro boro alem ól, Allah, elakar mazi ól, Allah, elakar mainno goinno manúc ól, Allah, kemor, ó Allah, boro boro manúc ól, mainno goinno manúc ól, ay Allah, zara ze aca gorí ene át tuille, fottek zonor acare fura gorí de Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ó Huda, no zani hone hon aca loi ene át tuille. Ya Allah, ar bái Josim sáb zedún fua sa fori, Allah, forar aca gorí ene beggúnore hakkani Rabbani alem banai de. Ya Allah, zedún manúc ókkole nizor fua sa Kuran foribálla diye, hafez alem bonibálla diye, Allah, itarar acar baganor modde ful fuçai de Allah. Ya Allah, juwan ókkole decottún bidecottún zaga zaga beggottún sada tuli ene, Allah, hodin haçuni gorí, ya Allah, Maulana Shafayat sábor a bani zamai nibe zamai, Allah, ibar nam ki nam? Alamgir, aró ar mazi sáb tara, itarar nam aré no hoói, ar uggwá indi lamba goríya beci jihador fagol. Allah, itarar nizor decór moidde Mogore kosú haçe ban haçi ene, decór moidde Allah azadir sáte golibolla toufik nosib gorí de sona. Ya Allah, ere bedún manúic ot tuille beggún aré nizor fuattú baré aró kuthi gun beci muhabbot gore. Suno fuainde bafottú baré beci muhabbot gore. Arkanor 12 lokkó manúic ol beggún ar nam hoile Allah beggúne dua gore. Ó Allah, ere bútore 198 an mosjid ham nizor áte bandi. Allah, hono dóronor it no asíl, rastar moidde futfat kissú no asíl. Allah, ek añçu ek añçu futhor mazé goli ene, Allah, tui madrasa mosjid banaiyos. Allah, doya gorí, meherbani gorí, Arkanor zobinor sáte juddó salu óibo, Allah, añárar jihad Allah kobul gorí lo. Ya Allah, zedún musolman ol biyarai biyarai hadot de duro de hon na. Allah, doya gorí, meherbani gorí, Allah, beggúnor tet lame mara age duare kobul gorí lo. Ya Allah, zedún maiya fua le dane bame, samne fisone arar fore hát tuille tuli no fare. Allah, maiya fuar unor duare kobul gorí lo. Itarar acare fura gorí de Allah. Moutor age age bar bar Mokka Modina ziyarot goríbar toufik nosib gorí de. Allah, moutor din Juma baré Romzan Corifot cahadotor mout nosib gorí dis Allah. Ya Allah, uggwá gulab, Allah, rator Teknaf teke Tetuliya, Rufsa teke Fatoriya, Allah, Bangladecor ar hono tána nai, zela nai, zera Ubaidullar tui kodom no felos. Allah re, Allah, tui sakkí asos. Allah, zibonor moidde za tiya foisa hamai, Allah, bar ahaliyar sorno do beggín besi ene, Allah, 4.5 hani zaga loi, ó Huda, 18 zon ehón bortomane ustad. Allah, madrasa gorí félaiyi, tore dan gorí félaiyi. Ya Allah, ehón 49 lokko tiya korzo. Ó Huda, daily za tiya foisa hamai, un beggún korzo zatta fore. Allah, aijja ekkán mosjidor udduddi no fari. Ó Allah, Allah, tui eto, Allah, Amerikar uggwá bilati kuttá taibolla, Europe or uggwá bilati kuttá taibolla, hoto boro ekkán gór banaiyós de, tare eto koti tiyar malik banai dili. Allah, Muhammad Salmanor fua, ya Allah, Saudi Arobor badshá nam diye dite, uggwá maiya fua loi, Yahudi uggwá maiya fua loi zina gorer, uggwá sornor zot di bela. Allah, tare eto koti, házar koti dolaror sornor malik banai dili. Ó Huda, añárar tui ekkán mosjid banaibár tiya gelo do. Allah, Allah, doya gorí, Allah, dile to kissú diya no óibo. Diti bóli tui Rosule Pakore 1 sapta fuan fedor moidde fattór banai no rakí di. Allah, tui doya gorí, Allah, forikká gorat de, tore hoilla di. Allah, goto haliya zene mahfilot gi, Allah, ya Allah, 63 zon manúic musafa gorí ene, Allah, zara hom de, tara 100 tiya diye, Allah, 500, 1000, 2000 tiya forzonto madrasalla diye, Allah, prai 19,780 tiya fagi. Aijja prai 22,000 tiya hóros óiye, madrasa des lak jon sóiye de. Ya Allah, Allah, uggwá tiya heyanot goille tui dekór. Allah, ei muhurte madrasattún 49 lokko tiya nize korzo di dile tiya fair. Ó Allah, doya gorí, meherbani gorí tui añárare maf gorí de, Allah. Allah, Arkanor musolman ókkole, Allah, ze zetonot fare etonor moidde zedin madrasa ere asé, Allah, Maulana Cefayir sábor madrasa, Maulana Rofik sáb ore madrasa, dane bame zedin madarasa asé, inore tui, Allah, ustan tonha no far. Ó Allah, boni ummat de Allah, tiya nai, foisa nai, Allah, doya gorí asmanottún tui tarare bebosta gorí de, Allah. Ya Allah, ó Huda, zedún musolman ókkole niyot goijje, Allah, beggúnor tui danore kobul gorí lo. Allah, 11 manúic tiya, ene 110,000 tiya mahfil Allah diye, Allah, itarare azai no felais, Allah, itarar kolbor moidde abar ducmoni ani no dis, ekzone arekzonore ducmoni gorí, Allah, ek dusrare fatol gorí no dis. Allah, ere tákile ere nizor decot zaile decor moidde ei mahfil inor bebosta goríbar toufik de, Allah. Allah, mahfil bondo óile, madrasa bondo óile, mujahid bondo ói zaiboi, Allah, somosto kissú bondo ói zaiboi. Allah, tui doya gorí añárar kolbor moidde muhabbot foida gorí de, Allah. Wa sallallahu, ya Allah, moutor din Juma bar Romzan Corifor cahadotor mout nosib forma. Zedún manúic ol hát tuille, zedún maiya fua lattille, sóto bacca lattille, itarare boiçattún uçíbar age age zedún acá lattille, acá inore fura gorí di, kolob furai di Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. E baba, aste aste aiba, dhanda goitté de zaiba. Zarattún faní fora lager, tará górot zaire faní aniba. Ehón musafa gorí, beggúne zeddur faro kessú córi goijjó. Honókiye musafa no gorí no zaiba, Allah tuáñrare borkot dibo, incállah.